መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም ቀድረ ሰላመትነ ከበጦ ሀይሳም ወሀይሳት መታቅበለት እክል ሕድ እብ ወክድ ስቱድዮና ሰዓት ሰማን ገብአ ሀላ። ናይ እላ ሰዓት አክባር እግል ቀድምኩም ቱ። ሰልፍ ለዐበይ ርእስ አክባር እቡ እግል ነአስተብዴ። ወጠንያይ ፈሪቅ ዐጀላት ኤሪትርያ ዲብ ጅግራ ሰነት 2020 ተዐወታ። ዲብ አስመረ እምትሓን ወጠኒ ካልአይት ደረጀት ለከስስ ሐብሬ ተሀየባ። ዲብ ባጽዕ ወዐለ ዲብ ነዳፈት ድዋር ለረከዘ ገብአ። አሜሪካ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ድወል ዐበዩ ወመዳፍዐት ለአደቅባ ክምሰል ወጅበን ሸረሐ። ዲብ ሱርያ ድብአት ክጡጥ ጀው ክምሰል ሳደፈ ሸረሐ። አፍጋኒስታን ርኢስ አሸረፍ ቃኒ እትፋቅየት ሰላም አሜሪካ ወጣሊባን ለትቃወም ክም ሀለ ሸረሐ። ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ፣ ነፈር ፈሪቅ ጅግረ ዐጀላት ኤሪትርያ መዋጥን ናትናኤል ተስፈጽዮን ዲብ ዕልብ 12 ዱር ጅግረ ርዋንዳ ሰነት 2020 ተዐወታ። እምበል እሊ መጃግራይ ናትናኤል ፈዳብ ሻብ መጃግራይ ናላብ ደረጀት ዐለም ማሕበር ጅግረ ዐጀላት UCI ናይ ክልኤ ንቅጠት ሐቴ ደረጀት ለተህየበዩ ጅግረ እንደ ገብአ፣ ክልኤ ዐውቴ እስጁል ሀላ። እሊ ምን 23 ፋብራይር እስክ 1 ማርስ ለአተላላ ወሰማን ደረጀት ለከምከመ ጅግረ፣ እግል 16 ፍራቅ ወጠን ዲብ ጅግረ ዐጀላት እሙራት ላተን ነዋዲ ለወክሎ ዝያድ 70 መጃግረ ሻረከው ቱ። እትሊ እግል መደት ሳምን ለአተላላ 889 ኪሎ ሜትር ለገልበባ ጅግረ ለሻረካ ወእብ ምደርብ ሳምሶም ሰለሙን መርዒት ለገብአ እግሉ ወጠንያይ ፈሪቅ ጅግረ ዐጀላት ኤሪትርያ፣ እግል መጃግረት ናትናኤል ተስፋጽዮን፣ ሄኖክ ሙሉ ብርሃን፣ ዳዊት የማነ፣ ሲራክ ተስፎም ወመሓሪ ተወልደ ለከምክም ቱ። አንፋር ወጠንያይ ፈሪቅ ኤሪትርያ መጃግራይ ዳንኤል ተክለ ሃይማኖት ዲብ ሰነት 2010 ወመርሃዊ ቅዱስ ሄኒ ዲብ ሰነት 2019 አዋልያም ዱር ርዋንዳ ክምሰል ዐለው ለልትፈቀድ ቱ። እብለ ናይ እላ ሰነት ነቲጀት ዕዉት ዱር ርዋንዳ ላቱ መጃግራይ ናትናኤል ተስፋጽዮን ሳልሳይ ነፈር ወጠንያይ ፈሪቅ ኤሪትርያ ጋብአ ሀላ። እምትሓን ወጠኒ ካልአይት ደረጀት በለት ማትሪክ ናይ ሰነት 2020 ምን ዮም 16 እስክ 21 ማርስ ክምሰል ገብእ መርከዝ እምትሓን ወጠኒ ውቁላት ታዕሊም ወባሕስ ሐበረ። እብ አሳስለ ሐብሬ ደረሳ መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ሳዋ ዲብ መድረሰቶም ደረሳ መዳርስ ምህነት አቃሊም ዲብ መዳርሶም ደረሳ መዳርስ ምህንያት አስመራ ወናይ ምሴ ካልእ ዶል ለለአምትሕኖ ሄኒ ዲብ ሐረት ኤክስፖ እግል ለአምትሕኖ ቱ። እምትሓን ለከስስ ሐብሬ ቀደሚሆም ክምሰል ልትሄብ ዲብ አስመራ ለአምትሐነው ደረሳ 13 ማርስ ወዲብ አቃሊም ለለአምትሕኖ ሄኒ 15 ማርስ ዲብ አካን እምትሓናቶም እግል ልትረከቦ ለመርከዝ አትፋቀዳ። እምበል እሊ ለለአምትሕኖ ሐብሬ አግቡይ እምትሓን ሐቆ ሐዘው ምነ ለሰጀለው እተ መድረሰት አው መርከዝ እምትሓን ሐብሬ እግል ልርከቦ ክምሰል ቀድሮ አፍሀማ። ናይ ካልአይት ደረጀት ድራሰቶም ወ33 ደውረት ክድመት ወጠን እግል ለአትምሞ ዲብ ሳዋ ደርሶ ለህለው ደረሳ 12 ፈስል ዲብ ዮም 15 ወ16 ፋብራይር እዳረት ወቀት ወአግቡይ እምትሓን ለከስስ ሐብሬ ክምሰል ተህየበዮም ለልትፈቀድ ቱ። እዳረት መዲነት ባጽዕ ዲብ መራቀበት ነዳፈት ድዋር ወመትናፈዖት ሕማም ዲበ ዐዶታት ለረከዘ ወዐለ ዲብ ዮም 26 ፋብራይር ሰርገለት። ለወዐለ እብ ሰበብ ነቃስ ነዳፈት ለጀሩ ሕማማት እግል ልንቀስ ወእግል መዳፍዐቱ ግቢእ ለጸንሐ ወራታት እንዴ ጌመመ፣ ዲብ ሰነት 2020 እግል ልሰርገል ስታት ጋብቱ ለሀላ በርናምጃት እግል ልህደገ ለአመማቱ። እተ መናሰበት ዲብ አህምየት ነዳፈት ድዋር፣ ተእሪክ መዓያ ለአሳሱ ነዳፈት ሕበር፣ ታ ክምሰሉ ማ ክስሐ መዳንን ወግንራሪ በሐር ዲብ ሕያያም ለለጀርዮ መደረት እባ ከስስ እብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ተውዴሕ ተህያባ። ዲብ መዲነት ባጽዕ ምን ሰነት 2009 እብ ርሒቡ ለሰርገላ መዓያ ለአሳሱ መራቀበት ነዳፈት ድዋር፣ ደማነት ዓፍየት ምጅተማዕ ዲብ አድመኖ ስርጉል ወራታት ወዴ ክምሰል ጸንሐ ለልሸራሕ ተሀላ። ዲብ ሰነት 2020 ለበርናምጅ እብ ተማሙ እግል ልሰርገል እብ ለሔሰት እግል ልትከደም እቱ መትፋቀድ ቀደመ። ሙዲር እዳረት መዲነት ባጽዕ አሰይድ ሀይሌ አስፋ እተ አስመዐ ከሊማት፣ ዓፍየት እንዴ ኢተደምን ለገብአ ወራታት አዕማር ወለመጽእ ተጠውር ሰበት ይሀላ፣ ስታት ለብቱ በርናምጃት እግል ልሰርገል፣ እዳረት መዲነት ምነ እብ አውለውያት እንዴ ሀበቶ፣ ኩሉ ምና ለልጠለብ እግል ለአትምም ዱሊት ክምሰል ተ አከዳ። አሰይድ ሀይሌ እንዴ አትላ፣ ሙደረእ ድዋራት ወሜርሐት ዞናት እግለ በርናምጅ አህምየት ውቅል እንዴ ሀቦ፣ እበ ለቦም ተ መቅደረት ተሂል እግል ልውደው አትፋቀዳ። ምን አብያት ሙዚቃት ለፈግር ሶት ምን ቅያስ ወለዐል መራቀበት እግል ልግባእ ዲቡ፣ ስካን መዲነት መንደፈራ ሰኣል ቀደመው። ክም ናይ ክስሐ ማይ ወሀዋ፣ ክስሐ ሶትመ ለአደርሮ መደረት እብ ቀሊል ለልትርኤ ክምሰል ኢኮን እንዴ ሐበረው፣ መተያስ እግል ልግባእ እቱ ለትሐሰቦ እት ህለው ለህይበት ለረአይ፣ ፈርዕ ቃኑን ወአደብ ምዴርየት መንደፈራ ሐል እግል ሊደ ዲቡ ፋነው። መስኡል ፈርዕ ቃኑን ወአደብ ምዴርየት መንደፈራ አሰይድ መሐመድ ኬር ሳልሕ፣ እብ ሰበት እሊ፣ እግል ኤሬና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለፈሬዕ ማጥመጦረ ዲብ አድመኖት ነዳፈት ድዋር ወቃኑን ሐሸሞት ለወድዮ ወራታት ሰላም ወመስኩበት ሸዐብ ዲብ አድመኖትመ ሸቅሉ ክምሰል ተሐኮለ ሸርሐ። እሊ ለልትርኤ ዲበን መአሰሳት ሃይባት ክደማት እብ ዓመት አብያት ሙሲቃት እብ ፍንቲት ሰልፍ አሕዛር ሐኮሁ ብሊ ሐል ኢትረከበ ምን ገብእ፣ ቅራመት ክምሰል ለትሐከም እተን ሸርሐ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት፣ አክባር ዐድ እት እለ ተምም ሀላ፣ ሐቆሃ መትዐደይት አክባር ካርጅ። ዕልብ ናይላ እብ ቫይረስ ኮሮና ለትጸበጠው ምን አምዕል ዲብ አምዕል ዲብ ወስክ ተመጽእ እቱ ለሀላ ወክድ፣ ብዝሓት ድወል ሸዐብ እብ ብዝሒ ለልትረከብ እቱ መናሰባት ናይ መዳፍዐት ወደቁብ ቀዋኒን ሰፈርያት ዲብ አፍገሮት እግል ካርዐት እሊ ሕማም እሊ ለወድያሁ ጅህድ ድቁባቱ ክም ሀለያ ልትሀደግ ሀላ። እሊ ልሸረሕ ለሀላ፣ ዲብ አሜሪካ ናይ ሰልፍ እበ ሕማም ሐቆ ለጸበጠ ለሞተ መዋጥን ክምሰል ሰጀላ፣ ሰብ ሰልጠት ዓፍየት ናይላ ደውለት ዮም 1 ማርስ ሰነት 2020 እት ለሐብሮ እቱ ወክድቱ ገብእ ለሀላ። ሕኩመት አሜሪካ እግል አደብ ናይላ ቫይረስ እግል ዳፍዖት ወራቀቦት ወድዮ ለሀላ ወራታት እግል ልታብዕ እብ ርኢስ ትራምፕ ለትደሀረ ወናይብ ርኢስ ማይክ ፔንስ እተ ለሀበወ ሸርሕ ሱሕፊ፣ መብዝሖም መዋጥኒን ለደውለት እበ ሕማም እግል ልትጸበጦ ለህሌት መቅደረት ድህርት ምንመ ገብእ፣ ዕልብ እበ ሕማም ለትጸበጠው ላኪን ምን አምዕል ዲብ አምዕል ዲብ ወስክ እግል ልምጸእ ክምሰል ቀድር ሐበረው። ብዕድ ገብእ ለሀላ ጅህድ እግል ራቀቦት ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ሄኒ፣ ምን ግብለት ኩርያ ወኢጣልያ ለመጽኦ ጋሻ ለትገብእ ከሌብ ዓፍየት ወመራቀበት እግል ልተረድ ሐቆለ ወደሐ፣ መዋጥኒን ዲብ እሊ ቫይረስ ለትርኤ እተን ድወል እግል ኢልሳፍሮ ውድየት ለጸንሐት ሄኒ እሕዘር ተየበያ። እምበል እሊ፣ ክጡጥ ጀው አሜሪካ እስክ መዲነት ሚላን ገብእ ለዐላ ሰፈርያቱ ክምሰል አብጠረቶ ልትአመርቱ። ፈረንሳ እብ ጀህታ፣ ውሱክ 16 ዐደዮ ቫይረስ ኮሮና እት መደት ሐጫር ክምሰል ሰጀላ ሐቆ ለሸርሐት፣ ዝያድ 5000 ሸዐብ እት ሐቴ አካን እግል ልጃምዖ ለመንዕ ቃኑን ሐዲስ አፍገረት። ስዊዝራ እብ ጀህታ፣ ዝያድ 1000 ሸዐብ እግል ልጃምዖ እቱ ለቀድሮ ሃይባት በርናምጃት ማንዕት ህሌት። ዝያድ 1100 ዲብ ከሌብ ዓፍየት ለአተው ወዝያድ 30 ሄኒ እበ ሕማም ለትጸበጠው ክምሰል ሞተው ለሸርሕ ኢጣልያ፣ መዳርስ ወጃምዓት እግል መደት ክል ሳምን እግል ልትደባእ ቀራር ሕሉፈት ህሌት። ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ለሰበበዩ ፈርሀት ዲብ እቅትሳድ ኢጣልያ እብ ቀሊል ለኢልትርኤ ደማር እትሉሉይ ወዋዲ ክምሰል ሀላ ለትሐበር። ሕኩመት ሱርያ ዲብ እንክር ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ዐዳ ለገብአት ትግበእ ሐረከት ጥያረት ክምሰል መንዐት ወምስዳር ክምሰል ነስእ ዲብ ዮም 29 ፋብራይር እተ አፍገረቶ ሸሬሕ አተአመረት። ሕኩመት ሱርያ ተይቦ ለህሌት ተሕዚር እግላ እተ መንጠቀት ለለክፍ ጥያራት ወአስልሐት ክቡድ እግል ትውደዮ ክምሰልቱ ሸሬሕ ለጸንሐት ትርክ ለአመመ ክምሰልቱ መኤምረት ሸርሖ። መጦር ሕኩመት ሱርያ ባጥረት ለህሌት ሩስያ እብ እንክራ፣ እት ሱርያ እተ ልትረከብ መዐሳክረ ገብእ ለጸንሐ ዐወሎት ጥያራት ዓይን ዝያድ ክምሰል ሀላ፣ ወብዝሓት ምነን ሄኒ ክምሰል አውደቀተ እንደ አሸረት፣ እት አህዳፍ ዕስክርየት ዴሽ ሕኩመት ሱርያ እብ ጥያራት ዓይን ለገብእ ህጁማት ብዙሕ ክምሰልቱ ተአክድ። ቀትል 34 ዐሳክር ትርክ ዲብ መንጠቀት እድላብ ናይ ሱርያ፣ ሕኩመት ሱርያ እብ ትርክ ለልትሰደው መትቃውመት እግል ትትንዔ ለሀበቶ በሊስ ክምሰልቱ፣ ወላ ቀትል ዴሽ ትርክ ከጥአት ስያሰት ትርክ ለሰበበዩ ክምሰልቱ ውዛረት ደፋዕ ሩስያ ሸሬሕ። ሕኩመት ሱርያ ናስአታ ለህሌት መኔዕ ሐረከት ጥያራት እት ዐዳ ለሀላ ነዓር እግል ልኬልም ክምሰል ቀድር መኤምረት ለባካት ሸቀላቶም ሸርሖ። አሜሪካ ወሐረከት ጣሊባን ማሌ እተ ለፈረመያሀ ናይ ደንጎባ እትፋቅየት ሰላም ለሀላ ተባድል አሲሪን አንፋር ጣሊባን ወዴሽ አፍጋኒስታን ለልብል እትፋቅ ክምሰል ኢልትከበት ርኢስ አፍጋኒስታን አሽረፍ ቃኒ አተአመረ። ርኢስ አሽረፍ ቃኒ ተባድል አሲሪን እብ እትፋቅየት ጣሊባን ወሕኩመት አፍጋኒስታን እንዲኮን እብ እትፋቅየት ጣሊባን ወአሜሪካ ክምሰል ኢገብእ ክም አሸራ፣ ምስለ ሐረከት ለወድዮ አሜሪካ እትፋቅየት ምን ጽባብሐ መሐለኪት እግል ልሳድፋ ክምሰል አንበተ ልሸረሕ። ለእትፋቅየት 30,000 ዴሽ አሜሪካ ወዐሳክር ኔቶ ዲብ ቃበት 14 ወሬሕ ምን አፍጋኒስታን እግል ልፍገሮ፣ ወጣሊባን ምስል አልቃዕዳ ወዳዕሽ ለቡተ ዕላቀት እግል ለአብጥር ወህጁማቱ እግል ለአትካርም ለትብል ተ። ርኢስ አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ለእትፋቅየት ለለአተአመሽሽ ምነ ሐብሬ እንደ ነክረ፣ ዲብ ወቅት ቅሩብ ምስል ሰብ ሰልጠት አፍጋኒስታን እግል ለአምሐብር ስታት ክምሰል ቡ እንደ አሸረ፣ ለእትፋቅየት ቅብላት ዐሳክር አሜሪካ እስክ ዐዶም ልትሰርገል ለሀላ ወሸዐብ አፍጋኒስታን መርሐለት ሰላም እግል ልእቴ ባብ ለከስት ክምሰልቱ አከደ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለት፣ ናይ ዮም ምሴት አክባር ትግሬ ዲብ እለ ተምም ሀላ። ምስል ለተለ በርናምጃት፣ ምሴት ኬር።